ང་སྔ་མོ་ནས་ཡོད་ནི་རེད། ཡོད་ནི་རེད། དེང་སང་ཕོ་མོ་ཟེར། ད་ཕོ་མཚན་མོ་མཚན། ཕོ་རྟགས་མོ་རྟགས་གི་ལ་སོགས་པ། ད་སོང་ལོ་དྲུག་ཕོ་མ་བཅུ་གི་འདི་ནས་བཤད་དགོས་པ་རེད། ད་ཐམས་ཅད་པོ་གང་ནས་བྱུང་བཏང་ནི་རེད་ཟེར་ན། དེ་ལས་མཁན་ཚང་མ་གི་རང་གི་རིག་གནས་མ་མཁས། གཞན་གི་རིག་གནས་མ་ཤེས། ད་བྱུང་བཏང་ནི་གི་གནད་དོན་ཏག་ཏག་རེད་ཟེར། འོ་ཡ། དེ་གི་ད་མདོར་བསྡུས་ན། ད་དགེ་རྒན་རྣམ་པ་གི་སེམས་ན་འཛིན་དགོས་ནོ་ཆི་ཡིན་ཟེར་ན། ང་ཚོ་དགེ་རྒན་ཟིག་བྱ་དགོས་ན་ངེས་པར་དུ། ལོ་ངོ་སྟོང་ཕྲག་རིང་ང་བརྒྱུད་ཡོང་ནོ་གི་རང་གི་ཕ་མེས་ཡང་མེས་གི་དེ་ངེས་པར་དུ་ཤེས་དགོས། རང་ང་ཁ་ཏོན་ཙམ་ཟིག་ར་ལག་པ་གི་ཕྲེང་བ་བཟུང་ནོ་ཙམ་གིས་ཆོག་ནི་མ་ རེད། ཨེ་རེད། ཕྲེང་བ་དེ་གྲངས་ཀ་ལེན་བྱེད་དགོས། དེ་གྲངས་ཀ་ལེན་བྱེད་ན། གྲངས་ཀ་ལེན་བྱེད་པོ་དེ་ན་计算器མིན་ན་计数器རུང་། ད་དེང་སང་འཛམ་བུ་གླིང་གི་དཔོན་རིགས་ཉ་སློབ་གསོ་རིག་པ་གི་ཆ་ནས་བལྟས་ན། དེ་གྲངས་ཀ་ལེན་བྱེད། ནང་གི་འུ་ཟོ་གི་ཆོས་ལུགས་ཀྱི་ནང་དོན་ཧར་ར་ཞོག་པ་དང་ར། མྱི་རེ་རེ་གི་ལག་ན་འོ་གྲངས་འཛིན་ཟེར་ནི་ར། དེ་གཅིག་རེད། དེའི་འཕྲོ་ནས་数学གི་སྙིང་པོ་དེ་ཆི་ཟེར་ན། 空间། 物理ར་几何学ཟེར་གོ་ནོ་དེ་ཡིན་ན་ཆི་ཟིག་རེད། 空间和图形དེ་ཟེར་རེད། བྱེད་སྤྱོད་ཁག་ཆེ་བྱེད་དགོས་ཟེར་ན། ཡུལ་དང་གཟུགས་རིས། 时间空间དེ་བྱེད། འུ་ཅོ་བོད་མི་ཟིག་ཡིན་ན་སྐྱབས་འགྲོ་མི་འདོན་ནི་ཡོད་ནི་མ་ར། ཧ་ནེ་གི་སྐྱབས་འགྲོ་འདོན་ནི་རེད། སྐྱབས་འགྲོ་གི་ནང་ན་གྲངས་རིག་པ་གི་བསམ་བློ་ཏག་ཏག་རེད། ཐོག་མར་ཁ་ནང་ལེན་རྒྱུ་ད་གཟོད་ཕྱོགས་བཅུ་ཟེར། དུས་གསུམ་ཟེར། ཕྱོགས་བཅུ་ཟེར་ནོ་ཆི་ཟེར་ནི་རེད། ཁུ་གི་空间ཟེར། ཁུ་空间དེ་ན། ཤར་ལྷོ་ནུབ་བྱང་གི་ཁ་མཚམས་བཞི་བཞག་པ་དང་། དེ་སྟེང་འོག་གཉིས་བཞག་བཏང་ན་ད་ཕྱོགས་བཅུ་ར། དེ་空间ཟེར་ནི་རེད། དུས་གསུམ་ཟེར་གོ་ནོ་ཆི་ཟེར་ན་时间ཟེར་ནི་རེད། 时空ཟེར་གོ་ག། དེང་སང་འཛམ་གླིང་གི་ཚན་རིག་པ་ཚང་མ་གི་ད་时空概念ཡོད་དང་ན། 时空གི་ད་གི་དོན་སྤྱི་དེ་ཡོད་ཀྱི་ད་སོ། དེ་མྱི་རྩ་ཟིག་ཟེར། འོ་ཡ། དེ་གྲངས་རིག་པ་གི་ནང་དོན་མེད་ཆི། རེད་དྲ་ར། ད་ལས་འུ་ཆོ་བོད་གི་ད་གནད་དོན་ཆི་གི་བྱུང་བའི་ད་འོ་ནི་རེད་ཟེར་ན། རང་གི་ཅིག་ཁ་ནང་ནས་འདོན་དགོས་ནོ་དེ་ར། རང་གི་ཡ་མཚན་ཟིག་ནོ་རང་གི་ཤེས། ཡིན་རྒྱུ་རེད་བསམ་ནོ་མ་གཏོགས། དེ་ཡིན་ནོ་གི་རྒྱུ་མཚན་ཅིག་ཤོད་ཟེར་ན། ད་དགེ་རྒན་ཚང་མ་ར་བཤད་ཐུབ་ན། འོ་ན་孙秀元先生འོ་ནི་ནང་ཀ་ཟིག་འབྲི་རྒྱུ་ན། ཕྱོགས་བཅུ་དུས་གསུམ་ཟེར་གྱི་ན། ཁྱོད་འདི་ནང་ཆི་འདོན་དགོས་གོ་མོ་ཟེར་གྱི་ན། ངས་ཆི་འདོན་དགོས་ཟེར་ཁ་བ་གང་ཡིན་འདུག་རྒྱུ་མ་གཏོགས། དེ་ནང་ན་ཅིག་འུ་ཟོ་གྲངས་ཀྱི་རིག་པ་ཟིག་ཡོད་ནི་ཟོ། དེ་གི་འུ་ཟོ་可持续发展གི་ནང་དོན་ཡོད་ནི་ཟོ། 和谐གི་ནང་དོན་ཡོད་ནི་ཟོ། དེ་བཤད་མི་ཤེས་ག་རེད། དེ་གི་ད་དེ་ཤེས་དགོས་ནི་རེད་ཡ། 和谐ཤེས་དགོས་ཟེར་གོ་ནི་ཆི་མོ་ཟིག་རེད། དེ་ཤེས། འོ་ན་རང་གི་བཤད་གོ་ནི་འདོན་དགོས་ནི་ནང་ན་和谐གི་ནང་དོན་ཡོད་ག་བས། ཡོད་ན། ཨོ། དེ་འདི་མོ་འདི་མོ་རེད། གད་མོ་གད་མོ་རེད། དེ་ན་རྒྱལ་ཁབ་གི་ནང་དོན་འུ་ཚོས་འབྲི་བཏང་ནི་མིན་ནི། རྒྱལ་ཁབ་གི་དགོས་ནོ་དེ་འུ་ཆོས་འབྲི་གི་འདུག་ག། དེ་སེམས་དང་འུ་ཆོས་འདོན་གི་འདུག་ག། དེ་གི་ད་ངེས་པར་དུ་འདི་གཉིས་རེད། ད་རང་མཐོང་དེ་སྡུག་གི་འུ་ཚོས་ཤེས་དགོས་འུ་ཚོས། གལ་ཏེ་རང་གིས་མ་ཤེས་ན། ད་རང་གིས་ཡིན་ནི་ཟིག་ལས་ན་ར། ད་མིན་ནི་ཟིག་ལོག་གི་འདུག། དེ་གི་ད་ངེས་པར་དུ། རང་གི་རིག་གནས་ལ་མཁས་པ་ཟེར་ནོ་དེའི་དོན་ད་ངས་བཤད་རྒྱུ་མང་ད། འོ་ན་གཞན་གྱི་རིག་གནས་ཤེས་པ་ཟེར་གོ་ནོ་ཆི་ཟིག་ཡིན་ཟེར་ན། གཞན་གྱི་རིག་གནས་ཤེས་པ་ཟེར་གོ་ནོ་དེ། གཞན་ཤེས་པ་དེ་རང་གི་བོད་མི་རིགས་བཅོས་ན་བོད་མི་རིགས་རེད། བོད་མི་རིགས་མ་ཡིན་པའི་མི་རིགས་གཞན་གྱི་རིག་གནས་ཚང་མ་གཞན་མི་རིགས་རིག་གནས་ཤིག་རེད། ཁྱད་པར་དུ་རྒྱ་ཡིག་དང་རྒྱ་སྐད་ལྟ་བུ་ཡིན་ན་ངེས་པར་དུ་ཤེས་དགོས། དེང་སང་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་ཡིན་ན་འུ་ཚོ་འཛམ་བུ་གླིང་གི་ མྱི་གི་བཞི་ཆ་གི་གཅིག་ནི་རྒྱ་ཡིན། ཀྲུང་གོ་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་མི་གྲངས་ལས་ར་ད་བརྒྱ་ཆ་གི་དེ་རེད། 97 དེ་རྒྱ་མི་ར། དེ་ན་ཡིག་ཆ་ཐམས་ཅད་པོ་ཡིན་ན་རྒྱ། ཁོ་ན་དཔེ་ཆ་ཐམས་ཅད། འུ་ཚོ་བྱ་བ་སྲིད་ཀྱི་བྱ་བ་ཐམས་ཅད་པོ་རྒྱ་ཡིག་དང་རྒྱ་སྐད་ཀྱི་སྟེང་གི་དོན་ཡིན་ན། ཀྲུང་གོ་གི་ཀྲུང་གོ་ཁྱད་ཆོས་ཟེར། དེ་ཆོས་བསྒྱུར་རྒྱུ་ཟེར་བ། དེ་གི་ངེས་པར་དུ་ཤེས་དགོས། ཤེས་ན་ད་གཟོད་ཡིན་ན། ད་ང་ལྟ་བུ་ཟིག་ཡིན་གྱི་ན། ངས་ཡིན་ན་香港大学ན་སོང་ན་ངས་བོད་སྐད་བཤད་གོ་ཕན་མི་ཐོགས་ག། གོ་མི་ཤེས། མི་ཆོག་གོ་མོ། 北京大学ན་སོང་གཏམ་བཤད་ཡིན་གྱི་ད་སོ་ར། ཁྱེད་དེ་ནས་བོད་སྐད་བཤད་ན་ཅིག་གོ་མི་ཆོག་ག། དེ་གི་ཡིན་ན། རང་ག་ཐུན་མོང་མ་ཡིན་པའི་ནོར་རིན་པོ་ཆེ་ཟིག་ཡོད་ན་ར། དེ་ཐོག་དེ་ཧ་ར་བཤད་ཐུབ་ན་ཐུབ་ཐུབ་བཅུག། དེ་གི་ད་ངས་འདི་ ནས་ཡིན་ད་ངས་སྡོམ་བརྩོན་དམ་པ་འདི། འདི་བོད་ཀྱི་སློབ་གསོ་རེད་དུ་ཟེར་གི། སྡོམ་བརྩོན་དམ་པ་འདི་གི་ནང་ན་པད་མ་ཟིག་ཡོད་ནོ་འདི། འདི་དེང་སང་གི་སྐད་ཆ་ཡིན་ཟེར་ན་德育教育། འདིའི་སྟེང་ན་རལ་གྲི་ཟིག་ཡོད་ནོ་འདི་智育教育། འོན་ཀྱང་智育教育建立在德育之上། པད་མ་གི་སྟེང་ན་རལ་གྲི་བཙུགས་པ། དེ་གི་སྟེང་ན་གླེགས་བམ་ཟིག་ཡོད་ནོ་འདི་课程། དེང་སང་ད་བཤད་གོ་ནོ་སློབ་གཞི། ད་འདིའི་གཡས་གཡོན་གཉིས་ཀ་ན་བྱ་ཟིག་ག་གཉིས་ཡོད་ནོ་འདི། ང་瑞典སོང་ད་སོང་མ་ཤེས། ད་ཁུ་གི་ནང་དོན། 民主和多元། 民主ཟེར་ནོ་ཆི་བཤད་ནི་རེད་ཟེར་ན། དེང་སང་གི་བསླབ་གཞི་བཅོས་བསྒྱུར་གི་ནང་དོན་གི་གཙོ་བོ་དེ་དེ་རེད། འོ་ཟེར། འདི། ཞ་ཞི་ཆོ་ཡིན་ན་འདི་གི་འདི་གི་མི་འཇོག་ག། ཚོམ་བུ་ཚོམ་བུ་ཡིན་འདི་གི་འཇོག་གོ་ག། 新课程གི་དེ་ཚོ་དགེ་རྒན་ཚོ་ར་མ་ར་སོང་། སློབ་སྦྱོང་ར་ད་སོང་ན་རུང་ར། ད་新课程ཡིན་ན་འུ་ཚོ་分组活动། ཚོ་སྐོར་ཚོ་སྐོར་དགོས་ནི། དེ་ད་新课程རེད་དེ་མོ་བསམ་གི། འོ་ན་ཆི་ཟིག་ག་ཚོ་སྐོར་ཚོ་སྐོར་དེ་མོ་ཚོམ་བུ་ཚོམ་བུ་རེད་ཚོགས་དགོས་དང་། ངས་ད་ལོ་འདི་ལན་གྲུ་ནས། 甘肃省གི་དཔེ་ཆ་ཟིག་ངས་ལས་གི་ཡོད། ངས་ཆི་ཟེར་གི་ཡོད་ཟེར་ན། ང་ཚོ་བོད་ར་དང་མ་ནས་བཟུང་སྟེ། འདི། 分组活动ཡོད་རྒྱུ་གི་འདི། བྱ་བ་འདི་འབྲི་སྲོལ་ཡོད་ཟེར། ཡོད་ནོ་ཁྱེད་ཆོས་ཡོད་ཤེས། འུ་ཚོའི་རྒད་པོ་ཆ་ཚིག་གིས་གྲོས་བྱེད་རྒྱུའི་དུས་སུ་ཆི་གི། རྒད་པོ་ཆོས་གྲོས་བྱེད་རྒྱུའི་དུས་སུ་འདི་གི་འདི་གི་ནི་མ་ར། འདི་གི་འདི་གི་འདི་གི། དེ་ར། འདི་གི་འདི་བཏང་ནས་གོར་གོར་ཅན་ཟིག་ཙོག་བཏང་ནས་རྩྭ་ཐང་ནས་ཧ་ནོ་གོར་གོར་ཙོག་བཏང་ད། ངས་ད་སོ་ག་མོ་ཟེར། ཁི་གི་ད་སོ་ག་མོ་ཟེར། དེ་གི་ཧ་ནོ་གི་བཤད་རེད། ཟ་མ་ཚ་ན་ཧ་ནོ་གྲོས་ཁ་གཅིག་ག་ཡོད། ད་རྒད་པོ་གན་གི་ཁ་ནས་གཏམ་ཟིག་ཡོང་། ཁི་གི་ཁ་ནས་གཏམ་ཟིག་ཡོང་། ཧ་ནོ་གྲོས་ཁ་གཅིག་ཡོང་ནས། འོ། ད་དེ་རིང་གི་གནད་དོན་འདི་འདི་གི་ཐག་བཅད་ན་འགྲིག་གི་ཟེར། ཧ་ནོ་གི་བསམ་བློ་དེ་གཅིག་མཐུན་ཡོང་ན། དེའི་མྱིང་ང་ཆི་ཟེར་ན་དེང་སང་འཛམ་གླིང་གི་བཤད་གོ་ནོ་民主ཟེར་གོ་ནོ་དེ་ལྟར་རེད། འུ་ཚོ་ཀྲུང་གོ་གི་民主མ་ཤེས། ད་སོང་ཡི་འདེམས་ཤོག་འཕེན་གྱི་དུས་སུ་ད་སོང་ཡི་ཅིག་དེ་འདེམས་ཤོག་ཟིག་འཕེན་གི་བཅུག་དང་ད་民主རེད་དེ་བསམ། དེ་ཡིན་ནི་མ་རེད། འཛམ་བུ་གླིང་གི་བཤད་གོ་ནོ་民主དེ་ཆི་ཟེར་ན་མྱི་མང་བོ་གི་རིག་པ་ཁ་མ་གཅིག་ག་བསྡུས་ནོ་དེ། མཁས་པ་ཡོན་ཏན་མཛོད་འཛིན་པ། དེ་དག་ལེགས་བཤད་རིན་ཆེན་སྡུད། རྒྱ་མཚོ་ཆེན་པོ་ཆུ་ཡི་གཏེར། ཡིན་ཕྱིར་ཆུ་བོ་ཐམས་ཅད་འབབ། རྒྱ་མཚོ་ཆེན་པོ་དེ་ཆུ་བོ་དེ་མོ་ཟིག་ཡོང་བཏང་ནོ་རྒྱུ་མཚན་ཆི་ཟིག་རེད་ན། ཆུ་བོ་མང་བོ་དེ་ཁ་མ་གཅིག་ག་བསྡུས་བཏང་ནོའི་རྐྱེན་རེད་དེ་ཟེར་བ་རེད། མཁས་པ་ཡོན་ཏན་མཛོད་འཛིན་པ། དེ་དག་ལེགས་བཤད་རིན་ཆེན་སྡུད་ཟེར་གོ་ནོ་གང་ནས་བསྡུ་དགོས་ནི་རེད་ཟེར་ན་མྱི་མང་བོའི་ཁ་ནས་བསྡུ་དགོས། སློབ་མ་གི་ཁ་ནས་ར་བསྡུ་རྒྱུ་ཡོད། འུ་ཚོས་དེ་མ་ཤེས་ན་ད་སློབ་མ་ཉན་མཁན་ཡིན་ནོ། དགེ་རྒན་བཤད་མཁན་ཡིན་ནོ། དེ་མོ་ཟིག་མ་གཏོགས་བསྟན་གི་མེད་ནི་ར། དེ་ནོར་འཁྲུལ་ཆེན་པོ་ཡིན་ནི་རེད། ད་བོད་ཀྱི་རིག་གནས་མ་ཤེས་ནོ་ཐག་ཆོད། ལེགས་བཤད་བྱིས་པའི་ངག་ལས་ཀྱང་ལེན་དུ་ཟེར། དེ་གི་བྱིས་པ་དེ་བླུན་པོ་བ་གོ་དགོས་ཟེར་གི་འདུག། ངས་དེ་ར་བླུན་པོ་ཁོ་རང་གོ་མི་དགོས། དེ་ཞ་ཞི་ཆུང་ཆུང་གོ་ན་ཆོག་གི། ཞ་ཞི་ཆུང་ཆུང་ཟིག་གི་སྟེང་ནས་ར་ཁི་གི་དོན་ཟིག་སྟོན་གི་འདུག་གི་རེད། ཞ་ཞི་ཆུང་ཆུང་ད་ཁོ་ཟླ་བ་གཅིག་ཅན་ཟིག་ཡིན་གྱི་ན་ཁི་ག་ངུ་དགོས་ཀྱི་དུས་སུ་ཁི་གི་དོན་ཟིག་སྟོན་གི་འདུག་གི་རེད། ཅང་མི་ཤེས་བསམ་ཉན་ནི་མ་རེད། དེ་གི་སློབ་མ་ཟིག་ཡིན་ན་ར་སློབ་མ་30་ཐམ་པ་ཡོད་ཀྱི་ན་སློབ་མ་30་ཐམ་པ་བོ་འུ་ཚོ་བོད་ར་གཏམ་དཔེ་དེ་མོ་ཟིག་ག། མྱི་སུམ་ཅུའི་བསམ་པ་སུམ་ཅུ་ཟེར། མཛོ་སུམ་ཅུའི་རྭ་ཁ་དྲུག་ཅུ་ཟེར། དེ་གི་ཆི་བཤད་ནི་རེད། དེ་སློབ་གསོ་གི་ནང་དོན་བཤད་གི་རེད། བསམ་པ་30་ཡོད་ནོ་རྒྱུ་མཚན་གི་ད་ཁྱོད་དགེ་རྒན་ཟིག་ཡིན་ན་དགེ་རྒན་གི་བསམ་པ་30་དང་མཐུན་ནི་ཟིག་ད་བཤད་དགོས་དོན་རེད་ཡ། དེ་གི་བོད་གི་སློབ་གསོ་སྲོལ་རྒྱུན་གི་སློབ་གསོ་ནང་ཆི་བཤད་ཡོད་ནི་རེད་ཟེར་ན། གང་ལ་གང་འཚམ་དེ་ལ་དེ་སྟོན་པ་ཟེར། ད་ཅི་གོང་ནས་བཤད་པ་ནང་བཞིན་ངས་དེ་རིང་བཤད་ནོ་ཐམས་ཅད་པོ་བདེན་པའི་ངེས་པ་གཏན་ནས་མེད། ང་རང་ག་ཡིན་ན་མ་རིག་པས་སྒྲིབ་པའི་བཞག་གོ་ནོ་དེ་མོ་སོ་སོ་སྐྱེ་བོ་རང་ག་བ་གི་ད་བློ་གི་འཆར་སྒོ་ཙམ་ཟིག་བཤད་གོ་ནོ་དེ་རེད། དེ་དག་གི་དེ་ནས་ཚད་མ་ནི་མིན། གང་ལྟར་ཀྱང་ད་དགེ་རྒན་རྣམ་པ་གི་གཙོ་བོ་ཡིན་ན་རང་རང་གི་ཟུར་ལྟ་ཙམ་ཟིག། རང་རང་གི་བསམ་བློ་གཏོང་རྒྱུ་བོ་དེ་དྲན་སྐུལ་ཙམ་ཟིག། དེ་མོ་བ་འགྲོ་ཐུབ་ན་ད་ང་རང་གི་ད་གི་དམིགས་ཡུལ་འགྲུབ་སོང་ཟིག། འོ་ཡ། ད་ད་ཅི་གོང་ནས་ངས་ཕྱག་མཚན་ཡིན་ན་འདི་ན་ཡོད། བོད་ཀྱི་སློབ་གསོ་གི་མཚོན་བྱེད། ངས་འདི་བོད་ཀྱི་སློབ་གསོ་གི་མཚོན་རྟགས་རེད་ཟེར་གི་ཡོད། ས་ཆ་གང་ས་གང་སོང་ནས་ར་དེ་བཤད་གི་ཡོད། ད་འདི་བོད་ཀྱི་རིག་གནས་མཁས་ནི་ཟིག་གི། དེའི་ནང་ན་བཤད་རྒྱུ་མང་ནི་རེད། དེ་བསླབ་པ་གསུམ་མཚོན་བྱེད། ལྷག་པ་ཚུལ་ཁྲིམས་ཀྱི་བསླབ་པ། ལྷག་པ་ཏིང་ངེ་འཛིན་གྱི་བསླབ་པ། ལྷག་པ་ཤེས་རབ་ཀྱི་བསླབ་པ། དེ་མོ་གི་བསླབ་པ་གསུམ་ལ་སྦྱར་རེ་བཤད་རྒྱུ་ཡང་ཡོད། དེ་མ་ཡིན་པས་ན་ད་མཁན་སློབ་ཆོས་གསུམ་ལ་སྦྱར་རེ་བཤད་རྒྱུ་ཡང་ཡོད། དེ་མ་ཡིན་པས་ན། བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་དང་སྟོང་པ་ཉིད་ཀྱི་ལྟ་བ། དེ་ནས་ཐབས་ཤེས་སྦྱར་རེ་གསུང་རྒྱུ་ཡང་ཡོད། དེ་མོ་ཡིན་ན་འུ་ཚོ་བོད་ཀྱི་ནང་དོན་ཁ་ཚང་བ་ཟིག་འདིའི་སྟེང་ན། སློབ་གསོ་གི་ནང་དོན་ཁ་ཚང་བ་ཟིག་འདིའི་སྟེང་ན་ཡོད་གི་ཟེར། འདི་ཡིན་ན་རྩོམ་པ་པོ་སུ་རེད་ཟེར་ན་ང་ཚང་གི་རྒྱ་མ་རེད། འདི་རྩོམ་པ་པོ་ཡིན་ན་ས་སྐྱ་པཎྜི་ཏ། ས་སྐྱ་པཎྜི་ཏ་གི་ཁོང་གི་ཡིན་ན་བསམ་ཡས་གཙུག་ལག་ཁང་གི་ལོགས་རིས་གི་སྟེང་ང་། ད་བྲིས་ནོ་གི་དེ་མོ་གི་མྱིང་ང་སྡོམ་བརྩོན་དམ་པ་ཟེར། ལ་ལ་གི་ཡིན་ན་མེ་སྲུང་འཁོར་ལོ་ར་ཟེར། གང་ལྟར་ཀྱང་ད་ང་ཚོ་བོད་ཀྱི་རི་མོ་ཟིག་གྲགས་ཅན་ཟིག་རེད། ད་ར་དེ་རིང་ངས་འདི་ནས་ཡིན་ན། འདི་ང་ཚོ་བོད་ཀྱི་སློབ་གསོ་གི་མཚོན་རྟགས་ཡིན་ཟེར། ག་ས་གང་སོང་ནས་དེ་བཤད་གི་ཡིན། ད་དེང་སང་གི་སྐད་ཆ་ཡིས་བཤད་ན། འདི་ཡིན་ན། མེ་ཏོག་པད་མ་འདི་ནི་འདམ་ལས་སྐྱེས་ཀྱང་འདམ་གྱི་དྲི་མས་མ་གོས་པ། རལ་གྲི་འདི་ནི་སོ་གཉིས་པ། གནོད་པ་བྱས་པའི་ནུས་པ་ཡང་ཡོད། ཕན་པ་སྒྲུབ་པའི་ནུས་པ་ཡང་ཡོད། བྱ་འདི་གཉིས་ཀ་ཡིན་ན། སྐད་གཉིས་སྨྲ་བའི་ལོ་ཙཱ་བ་མཚོན་བྱེད། སྐ་ཅོག་ཞང་གསུམ་ལ་སོགས་པ་དེ་མོ་གི་སྐད་གཉིས་སྨྲ་བའི་ལོ་ཙཱ་བ་མཚོན་བྱེད་ཡིན་ཟེར། དེ་རེད་དྲ། ད་ལྟ་ཡིན་ན་སྐད་གཉིས་སློབ་ཁྲིད། སྐད་གཉིས་སློབ་གསོ། དེ་གི་མཚོན་བྱེད་ཡིན་བསམ་གི། འདི་ཐམས་ཅད་པོ་པད་མ་གི་སྡོང་བོ་གཅིག་གི་སྟེང་དུ་ཆགས་པ་ནི། དེ་ང་ཚོ་བོད་གངས་ཅན་གི་ལྗོངས་འདི་ན་སློབ་གསོ་ཐུན་མོང་མ་ཡིན་པའི་སློབ་གསོ་འདི་འདྲ་ཞིག་ཡོད་ཅིང་། ད་ལྟ་ཅི་ངས་གོང་ནས་བཤད་གོ་ནོ། དཔེ་ལེན་རྒྱུ་ན་གཞན་ལ་གནོད་པ་སྤང་བ་ཞེས་པ་དང་འཚེ་བ་སྤང་བ་ཞེས་པ་ནི་པད་མ་གི་ཁྱད་ཆོས། མེ་ཏོག་པད་མ་ཞེས་པ་དེ་ནི། མྱི་སྤོ་ལངས་བཏང་ནི་ཡོད་ནི། མེ་ཏོག་པད་མ་དེ་ནི་མྱི་སྤོ་ལངས་བཏང་ནི་དེ་མོ་ཡོད་ནི། མེ་ཏོག་པད་མ་གི་ཅིག་མྱི་ཟིག་བསད་བཏང་ཟིན་ནི་ཡོད་ནི། མེ་ཏོག་པད་མ་དེ་མིག་གི་སྒོ་ནས་བལྟས་ན་ཡང་མཛེས་པ། སྣ་གིས་སྣུམ་ན་ཡང་དྲི་ཞིམ་པ། ཁུ་ག་རེག་ན་ཡང་རེག་བྱ་འཇམ་པ། ཁུ་ག་སྐྱེས་ས་གི་ས་ཆ་ནི་འདམ་བག་ད་གཅིན་སྐྱག་ལ་སོགས་པ་དེ་མོ་གི་མི་གཙང་བ་གི་ནང་གི་སྐྱེས་རུང་ཁུ་གི་སྟེང་ང་དྲི་མས་མ་གོས་པ། དེ་བཞིན་དུ་ང་ཚོ་བོད་མི་ཟིག་ཡིན་ན། དེ་སྤྱི་ཚོགས་ཀྱི་རྙོག་འཛིང་འདི་མོ་ཆེན་པོ་ཟིག་གི་ནང་ང་འདུག་རྒྱུ་ད་ཚོ་ཆི་ཟིག་མ་གོས་ནི་རེད་ཟེར་ན། ང་ཚོ་རང་རང་གི་ལུས་སེམས་དང་། གཞན་ལ་གནོད་པ་བྱ་རྒྱུ་དང་། གཞན་དེ་མོ་གི་ལུས་ཡང་མ་གོས་པ། ངག་གི་སྒོ་ནས་ཡང་། ལུས་ཀྱི་སྒོ་ནས། སྲོག་གཅོད་པ་དང་། མ་བྱིན་པ་ལེན་པ་དང་། ལོག་པར་གཡེམ་པ་ལ་སོགས་པ་གི་དེ་མོ་གི་མི་དགེ་བའི་ལས་ཀྱིས་མ་གོས་པ། ངག་གི་སྒོ་ནས་ཡང་། རྫུན་བཤད་པ་དང་། ཕྲ་མ་བཤད་པ་དང་། ཚིག་རྩུབ་བཤད་པ་ལ་སོགས་པ། ངག་འཁྱལ་བཤད་པ་ལ་སོགས་པ་གི་དྲི་མས་མ་གོས་པ། ཡིད་ཀྱི་སྒོ་ནས་ཡང་། གཞན་གྱི་ནོམ་པ་དང་གོ་ས་དང་། གཞན་གྱི་ཕུན་ཚོགས་ལ་དེ་གི་བརྣབ་སེམས་སྐྱེ་བ། རང་ལས་གཞན་པ་ཐམས་ཅད་ལ། མི་རིགས་དང་རྒྱལ་ཁབ། འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་ལ་གནོད་འཚེ་བྱ་བ་བྱེད་པའི་གནོད་སེམས། དེ་ནས་གནས་ཚུལ་ངོ་མ་དེ་དག་དེ་ཕར་ར་ཕྱིས་བཏང་ནས། ད་ལོག་བཤད་བྱས་པ། གནས་ལུགས་ངོ་མ་དེ་ཁུ་གིས་མི་ཤེས་པའི་ལོག་ལྟ། སྤྱིར་བཏང་གི་ན་རྒྱུ་འདི་ལས་འབྲས་བུ་འདི་འབྱུང་ནོ་གི་དེ་ཡོད་ཀྱི་ན། རྒྱུ་མེད་གི་འབྲས་བུ་མེད་གི་ཟེར་ག་འདྲ་འདྲ། དེ་མོ་གི་ལོག་ལྟ། གང་ལྟར་ཀྱང་ལུས་ངག་ཡིད་གསུམ་གྱི་སྒོ་ནས། ཨོ་ཡ། དྲི་མས་མ་གོས་པ། འདི་པད་མ་གི་མཚོན་བྱེད་དེ་རེད། འདི་ནང་ན་ཡོད་ནོ་གི་པོ་ཏི་འདི་གི་ཡིན་ན་ཆི་ཟིག་མཚོན་གོ་གི་ཟེར་ན། ཁུ་གི་བསླབ་གཞི་མཚོན་པ། དེ་ལྟ་བུ་གི། ད་གཞན་ལ་ཕན་པ་དང་གནོད་པ་སྒྲུབ་ཐབས་དེ་ཆི་ཟིག་རེད། དེ་རང་ང་ཁ་བཤད་གཏོང་བ་ཙམ་མ་ཡིན། རང་གི་ལུས་ཀྱི་སྒོ་ནས་ཆི་གི་སྒྲུབ་དགོས། ངག་གི་སྒོ་ནས་ཆི་གི་སྒྲུབ་དགོས། ཡིད་ཀྱི་སྒོ་ནས་ཆི་གི་སྒྲུབ་དགོས། ཨ་ཡ། པོ་ཏི་འདི་གི་ཁུ་གི་བསླབ་གཞི་མཚོན་པ། དེ་འཕྲོ་རལ་གྲི་འདི། ཁོ་ཚོ་འཇིག་རྟེན་གྱི་ཁམས་འདི་ན། ད་ཁུ་ག་མང་ང་ཡོད། རིག་པ་མང་ང་ཡོད་འདུག་ད་ད་ནང་གོང་ནས་ངས་ཞུས་པ་ནང་བཞིན། རིག་པ་ལ་ལ་ཞིག་ཡིན་ན། རིག་པ་ཡ་མཚན་པོ་ཡིན་ནི་རེད། གཞན་གྱི་བློ་ལ་མི་ཤོང་ནི་ཡིན་ནི་རེད་དྲ། ཁུ་གི་རིག་པ་དེ་གི་འབྲས་བུ་དེ་གི་འཛམ་བུ་གླིང་འདིའི་སྒང་ལ་ད་ཡིན་ན་གནོད་འཚེ་ཆེན་པོ་ཐེབས། ཐ་ན་རང་ག་མ་འོངས་པ་ན། རང་ག་མིག་བཙུམ་གྱི་ཐ་ཚོ་ར། ཨ་ཤོ། ད་མ་འགྲིག་ཟེར། ངའི་མི་ཚེ་འདི་ཡིན་ན། ཁོས་འཛམ་བུ་གླིང་ང་འདི་མོ་གནོད་འཚེ་གཏོང་བྱེད་གི་རྡུལ་ཕྲན་མཚོན་ཆ་ལ་སོགས་པ་འདི་མོ་ཟིག་བཞག་བཏང་ནས། ད་ངས་ཅི་བྱ་སྙམ་པའི། རང་གིས་རང་ག་དྲང་ང་ཡིན་ན་ད་ཨ་འདྲ་ཡིན་ཤི་མི་ཐུབ། ཨོ་ཡ། དེ་མོ་གི་རིག་པ་སོ་གཉིས་མ་དེ། གལ་ཏེ་མྱི་གི་རྒྱུད་ལ་གཞན་ལ་གནོད་པ་སྤོང་བ་དང་གཞན་ལ་ཕན་པ་སྒྲུབ་པའི་དེ་ལྟ་བུ་གི་བསམ་པ་ཞིག་མེད་ན། ད་རིག་པ་མང་པོ་དེ་ཤེས་ན། རྐུན་མ་ར་ཁུ་ཡིན་ན་རིག་པ་ཡོད་ནི་རེད། འཇིག་རྟེན་ན་གནོད་འཚེ་གཏོང་གོ་ནོ་མང་ང་ཡིན་ན་རིག་པ་ཡོད་ནི་རེད། འོན་ཀྱང་ཁུ་ག་པད་མ་ལྟ་བུ་གི་ སེམས་མེད། བྱམས་པ་དང་སྙིང་རྗེ། བྱམས་པ་དང་སྙིང་རྗེ་ཟེར་གྱི་ད་སོ་ར་ང་ཚོ་མ་གོ་ན། དེ་བྱམས་པ་དང་སྙིང་རྗེ། བྱམས་སྙིང་རྗེ་ཟེར་བཏང་ན་དེ་ཆོས་སྐད་ཟིག་ཡིན་ཁ་འདྲ་འདྲ། ཕལ་ཆེར་བསམ་པ་དང་ནོ་ཡོད་ནི་རེད། འོན་ཀྱང་དེ་ཐམས་ཅད་པོ་ཡིན་ན་ཆོས་སྐད་མ་རེད། བྱམས་པ་ཞེས་པ་ནི། གཞན་བདེ་བ་དང་ལྡན་འདོད་ཀྱི་བསམ་བློ། ཀྲུང་གོའི་རྒྱལ་ཁབ་འདི་ཡིན་ན་བདེ་བ་དང་ལྡན་འདོད་ཀྱི་བསམ་བློ་ཞིག་ཡོད་ན། དེ་ཀྲུང་གོའི་རྒྱལ་ཁབ་ལ་བརྟེན་པའི་བྱམས་པ་རེད། བོད་མི་རིགས་བདེ་བ་དང་ལྡན་འདོད་ཀྱི་བསམ་བློ་ཞིག་ཡོད་ན། དེ་བོད་མི་རིགས་ལ་བརྟེན་པའི་བྱམས་པ་རེད། རང་གི་ཁྱིམ་ཚང་གང་བོ་ བདེ་འདོད་ཀྱི་བསམ་པ་ཞིག་ཡོད་ན། དེ་ཡིན་ན་རང་གི་ཁྱིམ་ཚང་ལ་བརྟེན་པའི་བྱམས་པ་གི་བསམ་བློ་རེད། དེ་བཞིན་དུ། སའི་གོ་ལ་སྟེང་གི་འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཕན་པ་དང་། བདེ་བ་དང་ལྡན་འདོད་ཀྱི་བསམ་བློ་ཞིག་ཡོད་ན། སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ལ་བརྟེན་པའི་ ད་བྱམས་པ་རེད། དེ་བཞིན་དུ་སྙིང་རྗེ་ཞེས་པ་ནི་སྡུག་བསྔལ་དང་བྲལ་འདོད་ཀྱི་བསམ་བློ། ཨ་ཡ། སྡུག་བསྔལ་གྱི་བྲལ་འདོད་ཀྱི་བསམ་བློ་ཡང་དེ་བཞིན་དུ་རེད། ཁུ་ག་ཡིན་ན་ཁུ་གི་ཁྱོན་དེ། མྱི་གི་ཆེ་ཆུང་དེ་ཡིན་ན་གང་ལས་བཞག་ནི་རེད་ཟེར་ན། བསམ་པ་གི་རྒྱ་ཆེ་ཆུང་གི་སྒོ་ནས་བཞག་ནི་རེད། ཨ་ཡ། ཁུ་གི་སེམས་རྒྱ་དེ་ཆི་མོ་ཆེ་ན། དེ་ཨ་ཡུ་གི་ད་ཁུ་གི་མྱི་དེ་ཆེ་ན་རིན་ཐང་ཆེ། མྱི་གི་རིན་ཐང་དེ་གང་ནས་བཞག་ནི་རེད་ཟེར་ན། གཙོ་བོ་ཡིན་ན། སེམས་ཀྱི་ཚུལ་གི་སྒོ་ནས་བཞག་ནི་རེད། དེ་གི་ཐད་གི་ཡིན་ན་ང་ཚོ་བོད་གི་སྲོལ་རྒྱུན་གི་རིག་གནས་གི་ནང་ན། ཐེག་པ་གསུམ་ཟེར། སྐྱེས་བུ་གསུམ་ཟེར། སྐྱེས་བུ་གསུམ་ཞེས་པ་ནི་སྐྱེས་བུ་རབ་འབྲིང་ཐ་གསུམ་ཟེར་གྱི་ད་སོ། ཁུ་ག་ཡིན་ན་སྐྱེས་བུ་གི་རྒྱུ་ནོམ་པ་གི་ཐོག་བཞག་ནི་མ་རེད། དབང་གོ་ས་གི་སྟེང་བཞག་ནི་ར་མ་རེད། འོན་ཀྱང་ཆི་ཟིག་རེད་ཟེར་ན། ཁུ་ག་ཡིན་ན་མི་ཚེ་གཅིག་གི་ལྟ་ཚུལ་གི་སྟེང་། མི་ཚེ་གི་རིན་ཐང་གི་ལྟ་ཚུལ་གི་སྟེང་ནས་ད་བཞག་ནི་རེད། ཨོ་ཡ། ང་མི་ལུས་རིན་པོ་ཆེ་འདི་ལྟ་བུ་ཞིག་ཐོབ། ང་མི་ལུས་འདི་ཐོབ་ནོ་གི་འགན་ཁུར་དེ་ཆི་ཟིག་རེད། འགན་ཁུར་དེ་ངའི་ཁ་གསོ་སྟེར་ར། རྒྱན་གོས་སྟེར་ར། ཡང་ན་ང་ཁང་བ་སྐྱིད་པོ་ཟིག་གི་ནང་འདུག་རྒྱུ་ར་དེ་ཙམ་ཟིག་ར། ཡང་ན་ངས་ཡིན་ན་རང་གི་ཁྱིམ་ཚང་གང་བོ་དེ་དག་གོ་དེ་སྐྱིད་པོ་བདེ་མོ་ཟིག། གཞན་ན་གནོད་པ་ཡོད་ན་ཡོད། ངའི་ཁྱིམ་ཚང་གང་བོ་དེ། ཞ་ཡི་བུ་ཕྲུག་དེ་དག་གོ་དེ་གི་ཁ་གསོ་རྒྱན་གོས་སྟེར་དེ་ཙམ་ཟིག་ར། ཡང་ན་ང་བོད་མི་ཟིག་ཡིན་པའི་ཆ་ནས་བོད་མི་རིགས་བཙན་པོ་དེ་དག་གོ་དེ། སྐྱིད་འདོད་བདེ་འདོད་ཀྱི་བསམ་བློ་ཙམ་ཟིག་ར། ཡང་ན་ང་ཀྲུང་གོ་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་མི་གཅིག་ཡིན་པའི་ཆ་ནས། ཀྲུང་གོ་གི་མི་དམངས་དུང་ཕྱུར་14་དེ་གི་བདེ་འདོད་དང་། སྡུག་བསྔལ་བྲལ་འདོད་དང་། བདེ་བ་ལྡན་འདོད་དང་། སྡུག་བསྔལ་མེད་པའི་བདེ་བ་དང་ལྡན་འདོད་དང་། ཉེ་རིང་ཆགས་སྡང་དང་བྲལ་བའི་བཏང་སྙོམས་ལ་གནས་འདོད་ཀྱི་བསམ་བློ་ཚད་མེད་པ་བཞི་གི་སྒོ་ནས། དེ་མོ་ཟིག་ར། ཡང་ན་སའི་གོ་ལའི་སྟེང་གི་མྱི་གཅིག་ཡིན་པའི་ཆ་ནས། འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་གི་དོན་དུ། ང་གནས་རྒྱུ་གི་རིན་ཐང་དེ། རིན་ཐང་དེ་ལྟ་ཚུལ་གི་སྟེང་ནས་མྱི་གི་རིན་ཐང་བཞག་འདུག་ར། ཨ་ཡ། མྱི་གི་བློ་གི་སྟེང་ནས་ད། བློ་རྒྱ་གི་སྟེང་ནས་ད་བཞག། ད་འདིའི་གོང་ནས་ངས་དགེ་རྒན་ཟིག་ག་འཕྲད་ར། ཁོང་ག་ཡིན་ན་དེ་ནས། དགེ་ཕུན་ཚོགས་དབང་རྒྱལ་གི་སློབ་མ་ཡིན་ཟེར་གི། ང་ཚོ་བོད་གི་ནང་ན་དེ་ལྟ་བུ་གི་མི་ལེགས་པོ་ཆེ་ཡོད། ཁོང་གིས་ཡིན་ན་ངས་སྔོན་ཆད་ར་ཁོང་ག་ཨ་ལགས་ཤར་གདོང་རིན་པོ་ཆེ་གི་སྐུ་མདུན་ན་ཡོང་ཐལ། ཁོང་རྣམ་པ་གཉིས་ཀྱིས་ཆུ་ཚོད་4་གི་རིང་ཁ་བརྡ་ཡེད་གི། ཁ་བརྡ་ཆི་ཟིག་ཡེད་གི་ཟེར་ན། ཁོང་ག་ཡིན་ན་བཙོན་ཁང་ནང་ནས་ལོ་20་ཐམ་པ་གི་རིང་། དེ་ནས་བཙོན་ཁང་ནང་གི་ད། དེ། འཚོ་བ་དེ་ཆི་གི་རོལ་ནོ་དེ་གནས་ཚུལ་བཤད། ངས་དེ་རིང་ཁྱེད་ཆོ་དེ་ཞིག་བཤད། མྱི་གི་རིན་ཐང་དེ་ལྟ་ཚུལ་མ་འདྲ་ན། ཁོར་ཡུག་ག་ཐུག་མ་རེད། ཕུན་ཚོགས་དབང་རྒྱལ་ཚང་བཙོན་ཁང་ནང་ན་ཡོད་ཀྱི་ད་སོ། ཁོང་གི་辩证法新探ཟེར། མཚན་ཉིད་རིག་པ་གི་ད་ནས་ད་གི་ལྟ་བ་གསར་བ་དེ་ཁོང་གིས་བཙོན་ཁང་ནང་ནས་བྲིས་ནས་སོང་གི། བཙོན་ཁང་ནང་ནས་འབྲི་རྒྱུ་ད་སོ། ཁོང་ག་ཡིན་ན་ཤོག་གུ་འབྲི་སྤྱད་མེད། ཤོག་གུ་འབྲི་སྤྱད་མེད་ར་དེ། འུ་ཚོ་སྤྱོད་ཁང་ནང་འགྱོ་རྒྱུ་ད་སོ། གསང་སྤྱོད་ནང་འགྱོ་རྒྱུ་ད་སོ། མྱི་གི་ཕུང་བོ་དེ། ད་གི་ཕོངས་ཕྱིས་གི་ཤོག་གུ་ལ་རེ་ལ་རེ་དེ་མོ། དེ་ལ་གི་མི་གཙང་བ་དེ་བྲལ། དེ་སོགས། ཁོང་ག་ཡིན་ན་དེ་འབྲི་སྤྱད་གི་སྨྱུ་གུ་ཙམ་མེད་ར། བཙོན་མ་གི་གོན་རྒྱུ་སྔོན་པོ་དེ་ཆུ་ནང་ང་སྦང་། ཆུ་ནང་ང་སྦང་སྦང་སྦང་བཏང་ན་དེ་གི་ནང་གི་མ་ར་ཚོན་ཡོང་ནོ་དེ་གི་དེ་ནས་སྨྱུག་ཆུ་ཞིག། ཁོང་གིས་དེ་གསུང་གི། འདི་ཤོག་གུ་ལག་མཐིལ་ཙམ་གི་སྟེང་ང་ཡི་གེ་སྟོང་རེ་བྲིས་ནི་ཟེར། དེ་ཉི་མ་ཁོས་དེ་ཟེར་གི། ཁོ་ཡ་མཚན་པོ་ཞིག་ག། ད་ཁོ་བཙོན་ཁང་ནང་ན་ཡོད་ཀྱི་ད་སོ་རིག་པ་མང་ང་ཟིག་ཤར་ཡོང་གི་ཟེར། ད་སྒོ་བུད་བཏང་ནས་ཁོ་དེ་མོ་རིག་པ་མེད་གི་དེ་ཟེར། དེ་གི་ཡིན་ན་མི་གི་རིན་ཐང་དེ་བཙོན་ཁང་ནང་གི་བསྡད་བཏང་ཟིག་ར་རིན་ཐང་མེད་གི་ཟེར་ནོ་དེ་མ་རེད། བཙོན་མ་ཡིན་པའི་ཆ་ནས། ཁོང་གིས་ཡིན་ན་འཛམ་བུ་གླིང་ན་མེད་ནི་ཟིག་གསུང་རྩོམ་གསར་བ་ཟིག་གནང་བཏང་ནི་ར། དེ་ཁོང་གིས་གསུང་རྒྱུ་ཆི་ཟེར་ན། བོད་གི་མཚན་ཉིད་རིག་པ་འདི་ཡ་མཚན་པོ་ཞིག་ཡིན་ནོ། ཨ་ལགས་ཤར་གདོང་རིན་པོ་ཆེ་སྐུ་མདུན་ན་ཡོང་དོན་པོ་དེ། ད་ངས་ཁོང་གི་ལས་ཀ་དེ་འགྲུབ་ཡོད་མེད་མི་ཤེས། བོད་གི་ཚད་མ་རིག་པ་དེ་དག་དེ་ད་རྒྱུན་ཚིག་གི་བྱུང་གོ། ཁོང་གིས་དེ་སྟེང་ང་ད་ཐུགས་ཁུར་མང་བོ་གནང་གོ། བོད་གི་ཚད་མ་རིག་པ། འོན་ཀྱང་ང་ཚོ་བོད་གི་ཚད་མ་རིག་པ་དེ་བོད་གི་སློབ་གྲྭ་ནང་ན་ད་ལྟ་མེད་ནི་ར། བོད་གི་ཚད་མ་རིག་པ་ཤེས་མཁན་འདི་ནང་ན་ཕལ་ཆེར་མེད་ཟེར་ན་ཆོག་ནི། ང་རང་ག་ར་ཚད་མ་རིག་པ་སྦྱང་རྒྱུ་གི་གོ་སྐབས་མ་བྱུང་། ཚད་མ་ཞེས་པ་ནི་ཆི་ཟིག་རེད་ཟེར་ན། ཚད་མ་ཞེས་པ་ནི་བདེན་པ་ཞེས་པའི་དོན་རེད། བདེན་པ། འཇིག་རྟེན་ན་བདེན་པ་དགོས་ནི་རེད། བཙོན་ཁང་ནང་ང་སོང་སོང་ངོ་རྫུན་པ་ཡིན་པའི་ངེས་པ་ཡོད་ནི་མ་རེད། ཨ་ལགས་ཚེ་བརྟན་ཞབས་དྲུང་རིན་པོ་ཆེ་ང་རང་གི་བླ་མ་ཡིན། ཁོང་ག་ཡིན་ན་བཙོན་ཁང་ནང་གི་སོང་ལུགས་ཀྱི་རྣམ་ཐར་ཟིག་ཡོད། ཆི་ཟིག་རེད་ཟེར་ན། ཁོང་ག་བཙོན་ཁང་ནང་ནས་ལོ་9་ར་ཟླ་བ་9་བཞུགས་ཚུལ། དེའི་སྐབས་སུ་ཁོང་གི་བཙོན་གྲོགས་ཟིག་ག་ད་གོ་མིན་ཏང་གི་དམག་དཔོན་ཆེན་པོ་ཟིག་ཅུན་ཀྲང་ཟིག་ར་ཁོ་གཉིས་ཀ་རེ་མཉམ་དུ་བསྡད་ཚུལ། ནང་ང་འགྱོ་རྒྱུའི་ད་སོ་ཡིན་ན། ཨ་ལགས་ཚེ་ཏན་ཞབས་དྲུང་རིན་པོ་ཆེ་དབུ་སྐྲ་ཟོ་ད་ཕལ་ཆེར་དཀར་རོ་ལོག་ཁི་ཚང་ཡིན་ན་ད་གྲྭ་བ་གྲྭ་རྐྱང་ཟིག་ད་རྒྱབ་ན་རས་རྐྱང་ཟིག་མ་གཏོགས་ཡོད་ནི་མ་རེད། ད་ཅུན་ཀྲང་གི་ག་ཡིན་ན་ནང་ང་འགྱོ་རྒྱུའི་ད་སོ། ད་ཚ་རུ་འུ་ཚོ་ཚ་ནག་གི་དེ་ནས་大衣ཟིག་གོན། ད་ཞལ་ངོ་ཟོ་ཟླ་བ་ལྟ་བུ། དེ་མོ་ཟིག་དེ་ནས་ཁོང་རྣམ་པ་གཉིས་ཀ་རེ་བཙོན་ཁང་ནང་ནས་ཟླ་བ་གཉིས་གསུམ་བཞུགས་ནི་ཟིག་ད་ཨ་ལགས་ཚེ་ཏན་ཞབས་དྲུང་དེ་ཚོ་འདྲ་འདྲ་ཟིག་རེ་ཡོད་ཟིག་ད་གོ་མིན་ཏང་གི་ཅུན་ཀྲང་ཡིན་ན་ཇེ་ངན་ཇེ་ངན་ན་སོང་ཟིག་དེ་ཉི་མ་ཞིག་ག་ཁོང་གིས་དྲིས། ཁྱོད་འདི་ཆི་ཡིན་ནི་རེད། འུ་གཉིས་རེ་འདུག་ས་གི་ས་ཆ་ནི་ཁང་བ་གི་ཆ་རྐྱེན་ནི་གཅིག་ཡིན། ཟ་རྒྱུ་གི་ཟ་མ་ནི་གཅིག་ཡིན། ཁྱོད་ཀྱི་ངོ་བ་ཅིག་སྤྱིར་བཏང་ཟིག་འདྲ་འདྲ་ཟིག་ཤི་རེ་ཡོད། ང་དེ་ནས་ཇེ་ངན་ཇེ་ངན་འབྱུང་། འདི་ཆི་མ་འདྲ་ནི་རེད་ཟེར། དེ་ག་ཁོང་གིས་ཆི་གསུངས་ཟིག་ཟེར་ན། ཨོ། དེ་འདྲ་ནི་མ་རེད་ཟེར། ཁྱོད་ཡིན་ན་ཕྱི་གི་ཆ་རྐྱེན་གི་ཕྱོགས་ནས་ཁྱོད་ཧྲ་ནི་རེད་ཟེར། ཕྱི་གི་དཔལ་འབྱོར་གི་ཆ་རྐྱེན་ལ་ཁ་ནས་ཁྱོད་ཧྲ་ནི་རེད་དྲ། ནང་གི་དཔལ་འབྱོར་ཁྱོད་ཡོད་ནི་མ་རེད་ཟེར། ནང་གི་དཔལ་འབྱོར་ང་ཕྱུག་ནི་རེད་ཟེར། ང་ཕྱུག་གོ་ཡིན། ནང་གི་དཔལ་འབྱོར་གི་ཆ་ནས། མྱི་གི་ཕྱུག་གོ་ཟེར་ནོ་གི་ཚད་དེ་དེ་ནས་བཞག་ཆི་ཟིག་གི་མྱི་ང་ཕྱུག་གོ་ཟེར་ནི་རེད། བྱ་མགྲིན་སྔོན་ཟླ་བའི་རྟོགས་བརྗོད་གི་ནང་ན་ཕྱུག་གོ་ཚད་མ་གསུམ་བཞག་ཡོད། རབ་ནི་ཆོས་ཀྱིས་ཕྱུག་པ་ལ། འབྲིང་ནི་བློ་ཡིས་ཕྱུག་པ། ཐ་མ་ནོར་གྱིས་ཕྱུག་པ་ཡིན། འོ་ཡ། ན་ང་ཚོ་བོད་མི་རིགས་ལ་མཚོན་ན། འོ་ཡ། ད་རབ་དང་འབྲིང་གཉིས་ཀ་ཡོད། དེ་གི་དག་གི་ད་ངས་ད་ཞུ་ནི་བཤད་རྒྱུ་ཆི་ཡིན་ཟེར་ན། ད་དགེ་རྒན་ཟིག་ཡིན་ན། ད་明亮自己才能照亮别人། ད་ངས་ཁ་བྱང་དེ། རྒྱ་སྐད་གི་བཤད་ན་དེང་སང་། བོད་སྐད་གི་བཤད་དྲག་གི། རྒྱ་སྐད་གི་བཤད་ན་གོ་ནི་རེད། འུ་ཆོ་དེང་སང་དེ་མོ་ཟིག་ལོག་གི་འདུག་གོ་ག་ཉི་མ་ལྟ་བུ་ཟིག་ཡིན་ན། རང་ཉིད་གསལ་ནོ་མི་ཚད་གི། ད་གཞན་ན་ཁི་གིས་འཛམ་བུ་གླིང་ང་གསལ་བོ་བགྱིས་དང་བ་ག་སྲིན་བུ་མེ་ཁྱེར་ལྟ་བུ། ཡང་ན་སྐར་མ་ལྟ་བུ་ཡིན་རྒྱུ་ན། ཁི་ཀ་འོད་ཡོད་ནི་རེད་དྲ། རང་ཉིད་དེ་ར་འོད་མེད་ནི་རེད་ཡ། དེ་གི་དག་གི་འཛམ་བུ་གླིང་ར་གསལ་ཐུབ་ནི་མ་རེད། དེ་གི་དག་གི་དགེ་རྒན་ཟིག་ཡིན་ན། ད་ཆི་མོ་ཟིག་ཡིན་དགོས་ཟེར་ན། ངས་བལྟས་ན་ཐོག་མར་རང་ཉིད་གསལ་དགོས། གལ་ཏེ་རང་ཉིད་གསལ་ན་ད་གཟོད་ད་སློབ་མ་དང་སློབ་གྲྭ་དེ་ཚོ་ཧ་ནས་ད་གསལ་ཐུབ་རྒྱུ་རེད་བསམ་གི། དེ་ཡིན་པའི་ཆ་ནས། འོ་ཡ། ད་དགེ་རྒན་ཟིག་ཡིན་ན། ལྡན་དགོས་ནོ་གི། ཚང་དགོས་ནོ་གི། ད་ལྟ་དེ་རིང་འདི་ན་ཚོགས་ནོ་མང་བོ་ཡིན་ན། ཆེད་དུ་བྱ་བའི་གདུལ་བྱ་ཟེར་ན་འདྲ་གི། འུ་ཅོ་གི་དེ་རིང་གི་ཉན་མཁན་ཡིན་ན། ཕལ་ཆེར་སློབ་གསོ་སྒྲུབ་མཁན་ཡིན་པའི་ཆ་ནས། ད་ངས་ཞུས་ནས། བོད་གི་སློབ་གསོ་ཟིག་ཡིན་ན་ཆི་གི་སྒྲུབ། ད་ཅི་གི་དེ་ཡིན་ན་ཆོས་ཕྱོགས་ནས་ངས་མ་བཤད། ད་ལྟ་ཆི་ཟིག་ཡིན་ཟེར་ན། ད་བྱེ་བྲག་གི་དཔེ་ལེན་ཡིན་ན། ད་བས་ཡིན་ན་ཀྲུང་གོ་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་བསླབ་གཞི་བཅོས་སྒྱུར་བྱས་པའི་སྒང་དེ་ཡིན་ན། འུ་ཅོ་བོད་གི་སློབ་གསོ་དེ་ཆི་གི་སྒྲུབ་དགོས། འོ་ཡ། ད་དུང་བསླབ་གཞི་གི་ནང་དོན་གི་ཆ་ནས་ཆི་གི་སྒྲུབ་དགོས་གི་ཟེར་ན། ད་ད་ཅི་ངས་གོང་ནས་བཤད་ནོ་དེ་ཡིན། རང་གི་རིག་གནས། བོད་གི་སྲོལ་རྒྱུན་གི་རིག་གནས་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་དེ་ཚོ་ཚང་མ་ནང་ལ་ཡོད་ནི་ཟིག། དེ་ཡོད་སྲོལ་ཆི་མོ་ཟིག་ཡིན་དགོས་གི་ཟེར་ན། ད་ངས་ད་འདིའི་གོང་ནས་དཔེ་བཞག་ནོ་འདི་རེད། བོད་གི་སློབ་གསོ་ཐམས་ཅད་པོ་གི་ནང་དོན་གི། བསླབ་གཞི་གི་ནང་དོན་མདོར་བསྡུས་ན་གསུམ་རེད། བོད་གི་སྲོལ་རྒྱུན་གི་སློབ་གསོ་མདོར་བསྡུས་ན་བསླབ་གཞི་གསུམ་གི་ནང་འདུ་གི། བསླབ་གཞི་གསུམ་པོ་གང་རེད་ཟེར་ན། ཚུལ་ཁྲིམས་ཀྱི་བསླབ་གཞི། ཏིང་ངེ་འཛིན་གྱི་བསླབ་གཞི། ཤེས་རབ་ཀྱི་བསླབ་གཞི། དེ་ཆོ་གསུམ་པོའི་ནང་འདུས། དེ་ཆོ་གསུམ་པོ་དེ་ཆི་ཟིག་རེད་ཟེར་ན། དཔེ་གི་སྒོ་ནས་མ་བཤད་ན་ཚང་མས་ཤེས་ནི་མ་རེད། ལྷག་པ་ཚུལ་ཁྲིམས་ཀྱི་བསླབ་གཞི་ཟེར་གོ་ན་ཆི་མོ་ཟིག་རེད་ཟེར་ན། ཚང་མ་གིས་དེ་ཉི་མའི་ཐབ་ཀ་ཚང་མ་རིག་མྱོང་ཟིག་ཨ། ཉི་མའི་ཐབ་ཀ། 太阳灶། ཉི་མའི་ཐབ་ཀ་ལྟ་བུ་འུ་ཆོ་མགོ་ལོག་ན། ཕལ་ཆེར་ས་ཆ་ཁྱིམ་ཚང་རེ་རེ་ན་ཡོད་ནི་རེད་མོ་ར། ན་ཉི་མའི་ཐབ་ཀ་དེ་ཆི་ཟིག་ཁི་གི་ནུས་པ་དེ་ཆི་ཟིག་རེད། ཨོ། ཁི་གིས་ཉི་མའི་འོད་དེ་ཕྱོགས་གཅིག་ག་བསྡུས་ནི་ར། ཉི་མའི་འོད་དེ་ཕྱོགས་གཅིག་ག་བསྡུས་ནོ་གི་དགེ་བ་ཆི་ཟིག་རེད། ཨོ་ཡ། ཁི་གིས་ངད་སྐྱེད་རྒྱུ་བོ་རེད་མོ། ངད་དེ། ད་འུ་ཟོ་ངད་དེ་ཁ་མ་གཅིག་ག་ངད་སྐྱེད་རྒྱུ་བོ་རེད་མོ། ངད་སྐྱེད་རྒྱུ་བོ་གི་དམིགས་ཡུལ་ཆི་ཟིག་རེད་ཟེར་ན། ཇ་སྐོལ་རྒྱུ་ར། ཇ་སྐོལ་རྒྱུ་ལ་སོགས་པ། ད་གཡོས་སྦྱོར་གི་ལས་ཀ། ད་ཟ་མ་ཟ་འཐུང་ལ་སོགས་པ་དེ་རེད། ད་འདིའི་ནང་ནས། མཐར་ཐུག་གི་དམིགས་ཡུལ་ཆི་ཟིག་རེད་ཟེར་ན། འོད་དེ་ཁ་མ་གཅིག་ག་བསྡུ་རྒྱུ་བོ་དེ་རེད། འོ་ན་འོད་དེ་ཁ་མ་གཅིག་ག་བསྡུ་དགོས་ན། འོད་ཁ་མ་གཅིག་ག་བསྡུས་པ་ལ་བརྟེན་ནས་ནུས་པ་ཁྱད་པར་ཅན་ཟིག་བྱུང་བཏང་ནས། དེ་འོག་ཏུ་འུ་ཅོ་དགོས་ནོ་གི་མཐར་ཐུག་གི་དམིགས་ཡུལ་དེ་རེད། ན་ནུས་པ་ཁྱད་པར་ཅན་དུ་འབྱུང་དགོས་ན། ད་འོད་དེ་ཁ་མ་གཅིག་ག་བསྡུ་དགོས་དང་། འོད་དེ་ཁ་མ་གཅིག་ག་བསྡུ་དགོས་དང་ན། ད་ཆི་ཟིག་དགོས་དང་ཟིག། ད་ཡིན་ན་ཤེལ་སྒོ་གི་ངོས་ཟིག་དགོས་ག། ཤེལ་ལ་རེ་ལ་རེ་སྦྱར་བཞག་ནོ་དེ་མོ་ངོས་ཟིག་དགོས་ག། དེ་མོ་ཀོ་ཀོ་ཟིག་གཙང་ང་ཟིག་དགོས་ག། ཤེལ་དེ། དེ་ཆོ་གསུམ་པོ་རེད། ངོས་གཙང་ང་དེ་ལ་བརྟེན་ནས། འོད་ཁ་མ་གཅིག་ག་བསྡུས། འོད་ཁ་མ་གཅིག་ག་བསྡུས་པ་ལ་བརྟེན་ནས་ནུས་པ་ཁྱད་པར་ཅན་དེ་འབྱུང་། ད་རང་རང་གི་འདོད་པ་དེ་གོང་དུ་བཞག་ནི་ར། དེ་ཡིན་ན། ངོས་ཁྱད་པར་ཅན་དེ་ཆི་ཟིག་རེད་ཟེར་ན། ཚུལ་ཁྲིམས་ཀྱི་བསླབ་པ་རེད། འོད་ཁ་མ་གཅིག་ག་བསྡུས་བཏང་ནོ་དེ་ཏིང་ངེ་འཛིན་གྱི་བསླབ་པ་རེད། འོད་ཁ་མ་གཅིག་ལ་བསྡུས་པ་ལ་བརྟེན་ནས། ནུས་པ་ཁྱད་པར་ཅན་དེ་འབྱུང་ནོ་དེ་ཤེས་རབ་ཀྱི་བསླབ་པ་རེད། དེ་སློབ་གསོ་གི་ཉིང་ཁུ་རེད། འཛམ་བུ་གླིང་གི་སློབ་གསོ་བ་དེ་མོ་གི་སློབ་གསོ་ད་ང་ད་རུང་དེ་མོ་སྤྱི་དོན་ཡིན་ནོ་ཧ་ཅང་མེད། ད་ཕལ་ཆེར་མེད་གི་ཟེར་ན་ཆོག་གི། ཚུལ་ཁྲིམས་ཀྱི་བསླབ་པ་ལ་བརྟེན་ནས་ཆི་བྱུང་ནི་རེད་ཟེར་ན། མྱི་གཅིག་གི་ལུས་ངག་ཡིད་གསུམ་པོ་དེ་ཚད་ལྡན་བྱས་བཏང་རེད། གལ་ཏེ་ངོས་དེ་འདི་གི་བཞག་བཏང་རྒྱུ་ན། ངོས་འདི་མོ་ཟིག་གི་སྟེང་ང་ད་ཅིག་གི་ཤེལ་དེ་བརྒྱབ་བཏང་རྒྱུ་ན། འོད་དེ་ཁ་མ་གཅིག་ག་བསྡུ་ཐུབ་རྒྱུ་མ་རེད། འོན་ཀྱང་ན་འདི་མོ་ཐ་རེ་ཐོ་རེ་ཟིག་བཞག་བཏང་རྒྱུ་ན་ཡང་མ་རེད། ཡིན་ན་མིན་ན་ད་ངོས་ཟིག་ག་ད་མཚན་ཉིད་ཚང་བ་ཟིག་དགོས་བཏང་ནི་རེད། དེ་གི་དེ་གི་སློབ་གསོ་སྒྲུབ་མཁན་གི་མི་ཟིག་ག་ཤེས་རབ་དེ་སྐྱེ་དགོས་ན། ཆི་ཟིག་དགོས་བཏང་ནི་རེད་ཟེར་ན། ད་ལུས་ངག་ཡིད་གསུམ་དེ་བག་དང་ལྡན་པ། སྤྱོད་ལམ་དེ་ཚུལ་དང་མཐུན་པ། འོ་ཡ། བསམ་པ་དེ་ར་ཚུལ་དང་མཐུན་པ་ཟིག་ཡོང་གྱི་ད་སོ། ད་གཟོད་ཡིན་ན་མྱི་གི་རིག་པ་དེ་ཁ་མ་གཅིག་ག་བསྡུ་ཐུབ་ནི་རེད། མྱི་གི་རིག་པ་དེ་ཁ་མ་གཅིག་ག་བསྡུ་ཀྱི་ད་སོ་ད་ཤེས་རབ་ཁྱད་པར་ཅན་ཟིག་འབྱུང་ནི་རེད། དཔེ་ལེན་རྒྱུ་ན། ངས་འདི་གི་མར་ར་མནན་ནོ་ར། འདི་གི་མར་ར་མནན་ནོ་ར། འདི་མར་ར་མནན་ནོ་གཉིས་ཀ་ཤེད་མོ་གང་ཆེ་ནི་རེད་ཟེར་ན། རྩེ་རྣོན་པོ་དེ་དག་དེ་ཆེ་ནི་རེད། འུ་ཟོ་བོད་ར་གཏམ་དཔེ་ཡོད་ག། ཁབ་རྩེ་གཉིས་གིས་བཟོ་མི་ཐུབ་ཟེར་ག། བཟོ་བ་ཡེད་ཀྱི་ད་སོ། བཟོ་བ་གི་ཁབ་དེ་རྩེ་ཁ་གཉིས་ཡོད་ཀྱི་ད་སོ་བཟོས་ས་འགྱོ་ནི་མ་རེད་ཡ། དེ་བཞིན་དུ་མྱི་ཡིན་ན་ར། དགེ་རྒན་ཟིག་ཡིན་ན་ཆོག་གི། སློབ་མ་ཡིན་ན་ཆོག་གི། ཁི་གི་སློབ་མ་དེ་གི་སློབ་ཁྲིད་ཉན་གོ་ཀྱི་ད་སོ་ཁི་གི་སེམས་གི་ནང་ང་། ད་འུ་ཅག་དེང་སང་ཀླད་པ་ཟེར་གོ་གི་ར། འུ་ཟོ་བོད་གི་སེམས་ཟེར་ནི་རེད། སེམས་གི་ནང་ང་བྱ་བ་གཉིས་དྲན་གོ་ཀྱི་ད་སོ། ཁི་གི་ཡིན་ན་ནང་འགྱོ་ནི་མ་རེད། དེ་ཆོས་ཉིད་རེད། དེ་མྱི་གི་ཆོས་ཉིད་རེད། དེ་གི་དེ་གི་ཡིན་ད་མིན་ད་རྩེ་གཅིག་ཡིད་ཀྱིས་ཉོན་ཟེར་ག། རྩེ་གཅིག་པ། བློ་དེ་རྩེ་གཅིག་པ་ཟིག་དགོས་བཏང་ནི་རེད་ཡ། རིག་པ་ཟབ་མོ་ཟིག་ཡོང་དགོས་བཏང་ན། རིག་པ་གཏིང་ཟིག་ལོན་དགོས་ན། དེ་མྱི་གི་འུ་ཟོ་གི་ད་རིག་པ་གི་འགྲོ་སྟངས་གི་ཆ་ནས་མྱི་གི་རིག་པ་དེ་ཁ་མ་གཅིག་ག་བསྡུ་ཀྱི་ད་སོ་ད་ཁི་ནུས་པ་ཁྱད་པར་ཅན་ཟིག་ཡོང་བཏང་། སློབ་གྲྭ་གི་ནང་གི་ཆི་ཟིག་ཡེད་གོ་ནི་རེད་ཟེར་ན། གཙོ་བོ་ངས་བལྟས་ན་མྱི་གི་ནུས་པ་ཆེ་སོང་ཡོད་གི། ཡོན་ཏན་མང་ང་ཟིག་སྦྱངས། དེང་སང་ཡིན་ན་ནོར་འཁྲུལ་དེ་མོ་མང་ང་བྱུང་གོ་གི། ལ་ལ་གི་ཡིན་ན། ཤེས་བྱ། གཅིག་གི་ཤེས་བྱ། གཉིས་ཀྱི་ཤེས་བྱ། དེ་མོ་ཟིག་མང་ང་སྦྱངས། དེ་མྱི་དེ་ད་ཤེས་བྱ་མང་གི་ཡ་དེ་ཟེར་གི། དེ་ཟེར་ག། ཨོ། དེ་ད་ལོ་ད་དེ་ཤེས་བྱ་མང་ང་ཟིག་ཐོབ་སོང་། ད་དེ་མོ་སྐད་ཆ་བཤད་ཆོག། ཤེས་བྱ་དང་ཡོན་ཏན་གཉིས་ཀ་རེད་ཡ། མ་ཤེས་ན་དེ་རེད། རྒྱ་སྐད་གི་知识ཟེར་ནོ་ད། དེང་སང་བསྒྱུར་གྱི་ད་སོ་ཕལ་ཆེར་ཤེས་བྱ་ཟེར་གྱི་རེད་ག། 知识ཟེར་ནོ་ད། འོན་ཀྱང་རྒྱ་ཡིག་གི་སྟེང་ན་ཤེས་ཚར་སོང་ནོ་མྱིང་ང་ར་知识ཟེར་ནི་རེད། མ་ཤེས་ནོ་མྱིང་ང་ར་知识ཟེར་ནི་རེད། ད་དེ་བསྒྱུར་གྱི་ད་སོ་དེ་གི་དོན་མ་གོ་ན། ད་རྣམ་པ་ཀུན་ཏུ་ད་ཤེས་བྱ་ཤེས་བྱ་ཟེར་བསྒྱུར་གི་ད་ག། འུ་ཟོ་བོད་གི་ཤེས་བྱ་ཟེར་གྱི་ད་སོ་ད་རུང་མ་ཤེས་ནོ་དེ་གོ་གི་རེད་ཡ། ཤེས་བྱ་མང་གི་ཟེར་གྱི་ད་སོ། དགེ་རྒན་ཟིག་ག་ཤེས་བྱ་མང་གི་ཟེར་གྱི་ད་སོ་འཕྲོད་གི་མེད་ནི་རེད་ད། ད་བོང་ལུ་ར་ཤེས་བྱ་མང་ནི་རེད་དེ། ད་འུ་གཉིས་དེ་གི་མང་ནི་རེད། ཤེས་པ་ར་ཤེས་བྱ་གཉིས་གི་བར་ནས་ད་ག་ཡི་གེ་དེ་གོ་མེད་ག། ཡོན་ཏན། ཤེས་པ། ཡོན་ཏན། ཤེས་བྱ། དེ་གི་ད་ངས་འདི་ནས་དེ་རིང་བཤད་རྒྱུ་ཆི་ཟེར་ན། རང་ཉིད་སད་དགོས་གི་ཟེར་གོ་ནོ་དེ། རང་ཉིད་ཆི་སད་དགོས་ནི་རེད་ཟེར་ན། སད་རྒྱུ་ད་སོ། འུ་ཟོ་བོད་གི་རིག་གནས་དེ་སློབ་ཁྲིད་བྱེད་ས་མདོར་བསྡུས་ན་ཡི་གེ་གཉིས་གི་ནང་འདུ། ཡི་གེ་གཉིས་ཀ་གང་རེད་ཟེར་ན། ཡ་ཞབས་ཀྱུ་ཡུ་ལ་བཞག་ཡུལ། ཡ་གི་གུ་ཡི་ད་བཞག་ཡིད། ཡུལ་དང་ཡིད་གཉིས་ཀ། ངས་བལྟས་ན་དེ་གི་ནང་འདུ་གི་བསམ། ཡུལ་ཞེས་པའི་སྐབས་སུ་ཆི་ཟིག་བྱེད་དགོས་གི་ཟེར་ན། ད་དབང་པོ་དྲུག་ལ་ཡུལ་ཡོད། མིག་གི་དབང་པོ་ལ་མཚོན་རྒྱུ་ན་ཁི་གི་ཡུལ་ཆི་རེད་ཟེར་ན། གཟུགས་དང་ཁ་དོག། དབྱིབས་དང་ཁ་དོག། དེ་ར་རེད། མིག་གི་དབང་པོའི་ཡུལ་དེ་གཉིས་ཀ་འདའ་ནི་མ་རེད། ཁི་གི་དབྱིབས་ཆི་མོ་ཟིག་རེད། ཨོ། འདི་ཀོ་ཀོ་ཟིག་རེད། འདི་ལེབ་ལེབ་ཟིག་རེད། འདི་གྲུ་བཞི་ཟིག་རེད། མྱི་དེ་ཚུགས་ཀ་གད་མོ་ཟིག་རེད། དབྱིབས། ཁ་དོག་དཀར་རོ་རེད། དམར་རོ་རེད། དེ་གི་དེ་ཡུལ་གྱི་སྒོ་ནས་ཡིན་ན། མིག་གི་དབང་པོ་ལ་བརྟེན་པའི་ཡུལ། རྣ་གི་དབང་པོ་ལ་བརྟེན་པའི་ཡུལ་ཡོད་རེད། ཁི་གི་ཡུལ་དེ་ཆི་རེད་ཟེར་ན། ཕྱི་ཕྱོགས་ན་གྲགས་གོ་ནོ་སྒྲ། གྲགས་བྱ་བ་མ། མང་ང་བཟུང་ནོ་དེ་རྣ་གི་ཡུལ་གྱི། འོ་ན་ལྕེ་ལ་མཚོན་ན་རོ། རོ་ཞིམ་པོ་རེད། སྣ་ལ་མཚོན་ན་དྲི། ལུས་ལ་མཚོན་ན་རེག་བྱ། ཡིད་ལ་མཚོན་ན་ཆོས་ཐམས་ཅད་པོ་གི་དབྱེ་བ། དེ་གི་ད་ཡ་གི་གུ་ཡི་ད་བཞག་ཡིད་ཟེར་གི་དྲུག་ཡོད་ནི་རེད། ཡ་ཞབས་ཀྱུ་ཡུ་ལ་བཞག་ཡུལ་དྲུག་ཡོད་ནི་ར། འོ་ན་ཡ་གི་གུ་ཡི་ད་བཞག་ཡིད་དེ་གང་ང་བརྟེན་ནོ་ནི་རེད་ཟེར་ན། དབང་པོ་དྲུག་ལ་བརྟེན་ནོ་ནི་རེད། མིག་གི་དབང་པོ། རྣ་གི་དབང་པོ། སྣའི་དབང་པོ། ལྕེའི་དབང་པོ། ཡིད་ཀྱི་དབང་པོ་ལ་བརྟེན་ནོ་ནི་རེད། དབང་པོ་དེ་ཆི་ཟིག་རེད་ཟེར་ན། དཔེར་ན་སིལ་སྡོང་ལྟ་བུ་རེད། དེ་གི་སྟེང་ན་ཡོད་ནོ་གི་ཤེས་པ་དེ། སིལ་སྡོང་གི་མགོའི་སིལ་ཏོག་ལྟ་བུ་རེད། དཔེ་བཞག་ན། སྦ་དཔེ་འཇོག་རྒྱུ་ན། ད་སྦ་དེ་ཡིན་ན་ཁི་ག་རྟེན་ཡིན་རྒྱུ་ན། དེ་ལ་བརྟེན་པ་གི་རི་མོ་ལ་སོགས་ པ་ཁི་ག་ཡིད་ལྟ་བུ། དེ་གི་ད་འདིའི་ནང་ན་ཆི་ཟིག་ཡོད་གི་ཟེར་ན། དོན་ཚན་18་ཡོད། དྲུག་གསུམ་18། དབང་པོ་དྲུག་ཡིད་དྲུག་ཡུལ་དྲུག་ཡ་གི་གུ་ཡི་ད་བཞག་ཡིད་དང་ཤེས་པ་དང་རྣམ་ཤེས་དོན་གཅིག་རེད། ཡ་གི་གུ་ཡི་ད་བཞག་ཡིད་ད། ཤེས་པ་ཟེར་གོ་ནོ་ཟེར། རྣམ་ཤེས་ཟེར་གོ་ག་མིག་གི་ཤེས་པ། རྣ་གི་ཤེས་པ། སྣའི་ཤེས་པ་ཟེར་གོ་ནོ། ཡ་གི་གུ་ཡི་ད་བཞག་ཡིད་ད་གཅིག་རེད། སེམས་ཟེར་གོ་ནོ། ཡིད་ཟེར་གོ་ནོ། རྒྱུད། ར་ག་བཏགས་རྒ། ཡ་བཏགས་རྒྱ། ཞབས་ཀྱུ་རྒྱུ། ད་བཞག་རྒྱུད། འོ་ན་འུ་ཚོ་བོད་ཀྱི་རིག་གནས་ད་གང་འདུ་ནི་རེད་ཟེར་ན། ངས་བལྟས་ན་ད་ཡིད་དང་ཡུལ་གི་མྱིང་གི་ནང་འདུ་གི་ཟེར། ཡིད་དང་། ཡ་གི་གུ་ཡི་ད་བཞག་ཡིད་དེ། ཡ་གི་གུ་ཡུ་ལ་བཞག་ཡུལ་ལ་འཇུག་རྒྱུ་ད་སོ་ད། ད་སེམས་གི་སྟེང་ང་ད་དྲན་པ་ཟིག་རྣམ་པ་སྣ་ཚོགས་བྱུང་ཐུབ་རེད། ད་བཟང་རྟོག་དང་ངན་རྟོག་ལ་སོགས་པ་རྟོག་པ་མང་ཟིག་ར་ཏ་བཏགས་རྟ། ན་རོ་རྟོ། ག་བཞག་རྟོག་རྟོག་པ་དེ་རྣམ་པ་སྣ་ཚོགས་སུ་སྐྱེ་བ་ལ་བརྟེན་ནས། ད་ར་ཏ་བཏགས་རྟ། ན་རོ་རྟོ། ག་ས་བཞག་རྟོགས་ཟིག་བྱུང་བཏང་ནི་རེད། རྟོགས་པ་ཟིག་བྱུང་བཏང་ནི་རེད། རྟོགས་རྒྱུ་ཟིག་མི་འདྲ་བ་ཟིག་དེ་གི་ཐད་ཀྱི་ད་ངས་བལྟས་ན་དགེ་རྒན་གི་ལས་ཀ་ཆི་ཟིག་རེད་ཟེར་ན། ད་སད་དགོས་ན་གང་སད་དགོས་གི་ཟེར་ན། ཡ་གི་གུ་ཡི་ད་བཞག་ཡིད་དེ་སད་དགོས་ནི་རེད། འོན་ཀྱང་ཡ་གི་གུ་ཡི་ད་བཞག་ཡིད་དེ་སད་དགོས་ན། སེམས་དེ་སད་དགོས་ན། རིག་པ་དེ་སད་དགོས་ན། སེམས་དང་རིག་པ་དང་བློ་དག་ནི་དོན་གཅིག་རེད། རྣམ་ཤེས་དེ་སད་དགོས་བཏང་ན། ད་གང་ང་བརྟེན་དགོས་ནི་རེད་ཟེར་ན། ཡུལ་དེ་ལ་བརྟེན་དགོས་ནི་རེད། དེ་གི་ད་བསླབ་གཞི་བཅོས་སྒྱུར་གི་ནང་དོན་ད་ཆི་ཟིག་རེད་ཟེར་ན། ད་ཡུལ་དེ་གང་ང་གོ་དགོས་ནི་རེད་ཟེར་ན། རང་གི་ཉེ་འཁོར་ན་ཡོད་ནོ་གི་ཡུལ་དེ་བརྟེན་དགོས་ནི་རེད། རང་གི་ཉེ་འཁོར་ན་ཡོད་ནོ་གི། ཤེས་བསྡད་ནོ་གི། གོ་ནས་བསྡད་ནོ་ཡུལ་དེ་ཧ་ནི་འཕེན་བཏང་ནས། ད་ཧ་ན་རྒྱ་ནང་ཟིག་གི་ད། ད་ནང་ཟིག་ག་ང་འདི་རྐང་ཚ་སོང་ན་ར། དགེ་རྒན་ཟིག་གིས་རྒྱ་ཡིག་ཁྲིད་གོ་གི། རྒྱ་ཡིག་ཆི་ཟིག་ཁྲིད་གོ་གི་ཟེར་ན། 桂林山水 ཟེར། དེ་མོ་ཟིག་ཁྲིད་གོ། 桂林山水 ཟེར། དེ་མོ་དོན་ཚན་ཟིག་ཡོད་གི་པ། དེ་ཁྲིད་གོ། ད་དགེ་རྒན་དེ་ཁོ་གིས་དུས་ཚོད་གཅིག་ག་ཁྲིད་ཁྲིད་ཁྲིད་བཏང་ནས། སློབ་མ་ཚོར་ཆི་ཟིག་འདྲི་གི་ཟེར་ན། 你们看，同学们，桂林山水美不美？ ཟེར། 同学 ད་སློབ་ཕྲུག་ཚང་མ་གིས 美的 ཟེར་གི། ད 美的 ཁོ་ཆི་མོ་ཟིག་ནི། ཁོ་དགེ་རྒན་གི་སེམས་ན་ར་ཡོད་ནི་མ་རེད། སློབ་མ་གི་སེམས་ན་ར་ཡོད་ནི་མ་རེད། དོན་ཅི། ཡ་ཞབས་ཀྱུ་ཡུ་ལ་བཞག་ཡུལ་མེད་ནི་རེད་མོ། ཁྱོད་མེད་ག་དེ། ཡུལ་དེ་འགྲོ་མ་མྱོང་ཟིག་མཛེས་མི་མཛེས་ཤེས་པ་དེ་ཤེས་པ་ཟིག་ར། 美不美 ཟེར་གོ་ནོ་དེ་ཤེས་པ་ཟིག་ད་ཅི་ངས་བཤད་གོ་ནོ་དེ་ནང་གི་དྲུག་པོ་གི་ནང་གི་ཤེས་པ་ཟིག་ཡིད་ཀྱི་ཤེས་པ་ཟིག་ར། དེ་མིག་གི་དབང་པོ་ལ་བརྟེན་ནས་ད་ཡུལ་དེ་འཕྲད་རྒྱུ་ད་སོ། དེ་གི་རི་ཆུ་ལ་སོགས་པ་དེ་མོ་དེ་འཕྲད་རྒྱུ་ད་སོ། མིག་གི་དབང་པོ་གི་སྟེང་གི་ཤེས་པ་དེ་ར། ཕ་རོལ་གི་ཡུལ། ད 桂林 ས་ཆ་གི་རི་དང་ཆུ་འཕྲད་རྒྱུ་ད་སོ། དེ་གི་སྟེང་གི་འབྱུང་ནོ་གི་ཤེས་པ་ཟིག་རེད། འོ་ན་ཤེས་པ་དེ་བྱུང་རྒྱུ་ད་སོ། ད་མཛེས་མི་མཛེས་ཟེར་ནོ་གི། ད་འུ་ཟོ་གི་ད་མྱོང་ཚོར་དེ་བྱུང་ནི་རེད་མོ། ཁྱོས་ཤེས་པ་མ་འཕྲད་དེ་ད་མྱོང་ཚོར་ཆི་ག་བྱུང་། ངས་འདི་བཤད་གོ་ནོ་ཨེ་གོ་ག་ཆི་ཟིག་བཤད་གོ་ག་བསླབ་གཞི་བཅོས་སྒྱུར་བཤད་པའི་སྐབས་སུ་ད་ནང་ན 课程资源 ཟེར། 课程资源། 课程资源 ཟེར་གོ་ནོ་དེ་ཆི་ཟེར་ན་ཡུལ་ལ་གོ་གི་རེད། ཡ་ཞབས་ཀྱུ་ཡུ་ལ་བཞག་ཡུལ་དེ་གོ་གི་རེད། ལ་ལ་ཞིག་གི་བསམ་པའི་ནང་ང་འདི་མོ་འདོད་གོ་གི། དེ་མི་ཡོངས་རྫོགས་གི་གནད་དོན་ཡོད་གི་ར། ཁྱད་པར་དུ་ང་ཚོ་བོད་ར་གནད་དོན་དེ་ཡོད་གི། ལག་པ་མི་བཙལ་ས་ཟིག་ག་སོང་ཡི་སོང་ཡི་ཕྱིར་ར་ཅིག་ལོན་ན་དེ་ད་རིན་པོ་ཆེ་ཡིན་རྒྱུ་རེད་བསམ། རང་གི་སྔུན་ཚོ་ན་ཡོད་ནོ་གི། ཐད་ཀ་ཐག་ཉེ་ན་ཡོད་ནོ་གི་འདི་ལ་སོགས་པ་འདི་རིན་པོ་ཆེ་ཟིག་ཡིན་ནོ་དེ་འདང་རྒྱག་རྒྱུ་མ་རེད། འདི་གི་སྟེང་ན་འཛམ་བུ་གླིང་ན་མེད་ནོ་གི་སློབ་གསོ་གི་ནང་དོན་ཁ་ཚང་ཟིག་ཡོད་ནོ་དེ་འདང་རྒྱག་རྒྱུ་མ་རེད། ཡིན་ན་མིན་ན་སོང་ཡི་ད། པེ་ཅིན་ཟིག་འདྲ་འདྲ། ཧྲང་ཧའེ་ཟིག་འདྲ་འདྲ། དེ་མོ་ཟིག་སོང་ཡི་ཅིག་ད་གཞན་གི་སྤྱོད་པ་ཟིག་ཅིག་ད་ཡ་མ་སོང་ཟིག་དེ་མོ་ཟིག་ཁྱེར་ཡོང་ན་དེ་ད་སྔོན་ཐོན་ཡིན་རྒྱུ་རེད་བསམ། དེ་གི་ད། འོ་ཡ། དགེ་རྒན་ཅིག་སད་དགོས་ན་ཆི་ཟིག་ཡིན་དགོས་ཟེར་ན། ད་ཅི་ངས་བཤད་གོ་ནོ། ད་བོད་གི་སློབ་གསོ་གི་གནད་དོན་ཆི་ཟིག་རེད། སྤྱི་ཚོགས་གི་གནད་དོན་ཆི་ཟིག་རེད། དེ་ཤེས་ད་དང་། ད་དེ་སེལ་དགོས་ན་གང་ལྟ་བུ་གི་རིག་པ་ཟིག་དགོས། རིག་པ་དེ་ལྟ་བུ་གི་མྱི་དེ་ཆི་ཟིག་རེ་སྐྱེད་སྲིང་ཡེད། ང་བོད་གི་ས་ཆ་གི་སྤྱི་ཚོགས་དང་དཔལ་འབྱོར་དང་། ཡིན་མཁན་དེ་དག་དེ་གི་རྒྱུན་སྐྱོང་ཐུབ་པ་ལ། ཕན་པ་སྒྲུབ་ཐུབ་ནོ་གི་མྱི་མི་རེ་སྐྱེད་སྲིང་ཡེད་རྒྱུ། ནུས་པ་ཆེན་པོ་སྐྱེད་སྲིང་ཡེད་རྒྱུ། དེ་ད། འོ་ཡ། ད་ང་ཚོ་བོད་གི་ལས་ཀ་ཡིན། དེ་ཡེད་དགོས་ན་ཐོག་མར་སད་དགོས། ངས་香港大学ནང་སོང་གཏམ་བཤད་ཅིག་ད་སོ། ཁི་ཆོས་ང་འདྲི་ཚིག་འདྲི། ད་ཅི་ངས་བཤད་ནོ་དེ་ཡིན། བོད་གི་སློབ་གསོ་ར་རིག་གནས་ར་ཅོ། དེང་སང་འཛམ་བུ་གླིང་གི་རིག་གནས་བར་གི་ཁྱད་པར་ཆི་ཟིག་རེད། ཞང་ཀང་གི་བར་གི་ཁྱད་པར་ཆི་རེད་ད་ཟེར་གི། ངས་དེ་ཟེར་ནས། ཚན་རིག་ཡིན་པ་འདྲ་འདྲ་རེད། ཚང་མ་ཚན་རིག་རེད། འོན་ཀྱང་དཔྱད་པ་གཏོང་སོ་གི་ཡུལ་མི་འདྲ། ཡུལ་ཡུལ་ཅན་གྱི་ཡུལ་ལ་དཔྱད་ཡུལ་ཟེར་གོ་ནོ་དེ་རྒྱ་སྐད་གི་བཤད་ན་ཆི་ཟེར་ནི་རེད། རྒྱ་སྐད་གི་ཆི་ཟེར་ནི་རེད། དེང་སང་ཚན་རིག་གི་སྐད་ཆ་བཤད་ན་ཆི་རེད། 研究对象ཟེར་ནོ་དེ་རེད། རེད་བ། 研究对象། ཞིབ་འཇུག་བྱེད་རྒྱུ་གི་ཡུལ་དེ་མ་འདྲ་ནི་རེད། བོད་གི་ད་ཐུག་སའི་ཞིབ་འཇུག་གང་བྱེད་ནི་རེད་ཟེར་ན་མྱི་ཞིབ་འཇུག་ནི་རེད། མྱི་ཆི་ཟིག་གི་ཞིབ་འཇུག་ཡེད་ནི་རེད་ཟེར་ན་མྱི་གི་སྟེང་ན་ཞིབ་འཇུག་ཡེད་རྒྱུ་ཆི་ཟིག་ཡོད་ནི་རེད། མྱི་གི་ལུས་ཞིབ་འཇུག་ཡེད་ནི་རེད། ལུས་གི་ཆགས་ཚུལ། ལུས་དེ་དང་པོ་ཆགས་རྒྱུ་ད་གཟོད། ཕ་མ་གི་ཁུ་ཁྲག་ལས་བྱུང་རྒྱུ་ད་གཟོད། དེ་ཆི་གི་བྱུང་ཟིག། དེ་ཕ་མ་གི་ཁུ་ཁྲག་དེ་མའི་ནང་ཉིང་མཚམས་སྦྱར་བ་ནས་བཟུང་སྟེ་ཁི་ག་ཡིན་ན་བདུན་ཕྲག་དང་པོ་ཆི་མོ་ཟིག་རེད། བདུན་ཕྲག་གཉིས་པ་ཆི་མོ་ཟིག་རེད། བདུན་ཕྲག་གསུམ་པ་ཆི་ཟིག་རེད། ཟླ་བ་9་དང་ཉི་མ་10་ཐམ་པ་གི་རིང་ང་ཁི་ག་ཆི་ཟིག་བྱེད་གོ་གི། ལུས་ཁམས་གི་རྩ་ཐམས་ཅད་པོ་ཆི་གི་རྒྱས་གོ་གི། དེའི་ནང་ན་ཁྲག་ཆི་གི་རྒྱས་གོ་གི། དེའི་ནང་ན་རླུང་ཆི་གི་རྒྱས་གོ་གི། དེ་རླུང་དང་རྩ་དང་ཁྲག་ལ་བརྟེན་ནས་མྱིའི་ཤེས་པ་ཆི་ཟིག་འབྱུང་གོ་གི། མྱི་གི་ལུས་ཞིབ་དཔྱད་པ་བཏང་ནི་རེད། མྱི་གི་ལུས་དེ་ཞིབ་འཇུག་བྱེད་རྒྱུ་གི་ཡུལ་གཅིག་རེད། དེ་གི་མྱི་གི་སེམས་ལ་དཔྱད་པ་བཏང་ནི་རེད། སེམས་གཙོ་བོ་ཆི་ཟིག་རེད། སེམས་བྱུང་ཆི་ཟིག་རེད། དེའི་ནང་ན་བཟང་རྟོག་ཆི་ཟིག་ཡོད་གི། ངན་རྟོག་ཆི་ཟིག་ཡོད་གི། སེམས་དེ་ཡིན་ན་རིམ་པ་80་ཆི་ཟིག་ཡོད་གི། ངན་སེམས། བཟང་སེམས། བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས། དེ་ཚོ་ཧ་ནི་གི་ངོ་བོ། རྣམ་གྲངས། སྐྱེད་ཐབས། དེ་སྐྱེད་ནོ་གི་དགེ་བ། སེམས་ལ་དཔྱད་པ་བཏང་། འོ་ན་དེ་ཙམ་ཟིག་མ་རེད། ད་རུང་སྤྱོད་ལམ་ལ་དཔྱད་པ་བཏང་། སྤྱོད་ལམ། གལ་ཏེ་སེམས་སྐྱིད་མོ་ཡག་པ་ཟིག་འབྱུང་དགོས་ན། ལུས་བདེ་ཐང་ཟིག་ཡོང་དགོས་ན་སྤྱོད་ལམ་ཆི་ཟིག་བསྟེན་དགོས། དེ་ལ་བརྟེན་ནས། ལུས་དེ་དག་གོ་དེ་གི་སྤྱོད་ལམ་དེ་ལ་བརྟེན་ནས། འུ་ཚོ་ལུས་བདེ་ཐང་ཆི་གི་ཡོང་དགོས། ཟས་ཆི་ག་བསྟེན་དགོས། སྔ་མོ་ཆི་གི་ལངས་དགོས་གི། མཚན་མོ་ཆི་གི་ཉལ་དགོས། ལ་སོགས་པ། འགྲོ་འདུག་ཉལ་གསུམ་ལ་སོགས་པ། དེ་མོ་དཔྱད་པ་ཞིབ་མོ་བཏང་བ་རེད། ཐ་ན་དབུགས་ལེན་རྒྱུ་ད་གཟོད། དབུགས་ལེན་རྒྱུ་ད་གཟོད། དབུགས་ནང་ལེན་རྒྱུ་ད་གཟོད། འུ་ཚོ་ཉི་མ་གཅིག་ཉིན་ཞག་གཅིག་ག་དབུགས་གྲངས་